अना हरो जोहार, इजात, इजात, इजात। इजानी, इजानी। ओहो, इन्ना नीम इदा लूर डिप्पा बरचका दर मला। इसन इन्ना लूर डिप्पा जे उक्तु आलस गही जनम जयंती हिके इन्ना सोना जुबली। हाँ। तो इन्ना नीम इसन बरचका दर इदा गोट्टा बिल्डिंग नन एरा इदा। एरा दर मला। ई बिल्डिंग नन नीम एका बारी बनालिया बारी ईरकर का मला। ईद गा मइय्याँ ता हिके ना चुंदी तरता। चुंदी तरता बिल्डिंग हिके, इसन इदा उत्तर गड्डी रई। तेंगा हरो नीम इसन बरना ती पहले एन्दा कोहाँ कोहाँ रहचकर। हाँ? उन्नुम बित्तर रहचकर। अरे, नीम बड़ा गरीब दुखी आलर रअदर रो। पित्तु पित्तु रहचकर, छोटे छोटे, हाफ चड्डा तलेर कुद्दलकर। लंगटम कुद्दलकर अन्नु निमन गोट्टा बस्ती नू इज्जत मनालिया है। एम कोहाँ कोहाँ रहचकम, ख़ने इसन बरआ लिक्कम। हाँ। अक्कर मला। हाँ, अक्कुन कोहाँ रअदन एन। और कोहाँ मंजकन अक्कुन। 64 किलो मंजकन केरकन एन। हाँ। गुचा गुचा कुद्दा होतरे का तरा कुत्ता तर कुन एरदन एन। इदा इतरा मस्तर। एका तरा? इतरा हन्नी असेम्बली मनी। हाँ, एका तरा इतरा। इतरा असेम्बली मनी। अक्कुन एरदन मला। ओहो। हाँ। इदा अजाम दव इसन इदा कमचकर रअनर। इदा इसन की मिस्सा पूजा मंजा। हाँ, इन्ना। इसन इदा पूजा पाठ इसन की मंजा। ढेर बग्गे आलर इसन उक्कर रहचका चार, नीम एरा ओंगदर इदा। गोदोड़, गोदोड़ आदा गोदोड़, गोदोड़ निंग्है आलर उधन भाट रअनर इदा इतरा एरा ओंगदर नीम। अजाम दव सेटिंग रई इसन एरा। अजाम बढ़िया कमचकर रअनर इसन लूर डिप्पा, इसन डुमरी प्रखंड नू बरई ईद भागी टोली पद्दा ती पच्छिम नू एकदम टुंगरी मइय्याँ रई। हाँ, निकिम निकिम एरादर हरो एकअम देश एकअम कोंड़ा ती एरादर, विदेश नू एरादर, जमा रई ईद नंजकर के कुँड़ुख़ स्कूल हिके। इसन मेन भाषा रई कुँड़ुख़ और बाकी जे भी विषय ही पढ़ाई मनी, अबड़ा जमा विषय अंग्रेजी नू मनी। मानिम कत्था हिके? हाँ, मानिम। हाँ। तो इन्ना इसन इदा जे ई स्कूल नन ओक्ता चास, आसी एम जनम जयंती मना गे बरचकदम इसन इन्ना सोना जुबली रई ख़ने बरचका रअदम। गोल्डन जुबली बअनर इंग्लिश ती। Golden Jubilee. इंग्लिश ती हाँ। तो इदा इबड़ा कुक्को ख़द्दर गने इदा बरचका रअदन भाई, इबड़ा छोटे छोटे रहचर इन्ना ले इदा परदियर की बात रो सुग्घर रअनर ख़ने तनिक स्मार्टिम लग्गनर बा। हाँ, रहके उसका ना रखुन अरगर पाना गे, पाना शुरू और इबड़ार। ये सब पानी है। हाँ, पाना दे मला ले। हाँ, पाना ना इबड़ार हेनुम पाना लगनर, इदा उसगा लगनर हेनुम। हाँ, तो अक्कुन और किए एन्दर एन्दर कार्यक्रम मने अन्नु भागी मन्ना लगो अक्कुन। तो चलो ठीक अन्ती। एंगन कुद्दा नीम तनिक एरदन इन्ने ना और। हाँ।